Ada mi kabarna Misar? Dari tadi mi ini hubungi, tapi ndak mau nyambung. Ndak ada juga nomor baru hubungi ka. Ai, najual mi kapang itu HP-na. Kalau mau i barang, pun ndak ada uangna. Misar tidak kayak kau, Karca. Dia banyak uangnya. Kau ji itu, barang-barang nujual. Weh, Cua, semua orang itu mau berubah dalam hidupnya. Ka capek tong ma begitu. Ih, maksudnu, Karca? Ada cewek kukenal, Cua. Baru banyak uangna. Aman i baranga. Cilaka mentong ko kau. Kukira sadar mako. Ternyata tambah menggila ko. Ingat ki istrimu. Edede, ndak dipake jaki kalau dia. Lebih bagus ki ini yang sekaranga, Cua. Bisa na mengerti keadaanku. Bacci ka. Cocok mi itu caranu berpikir. Nikmati saja hidupmu. Marakam mako. Weh, sini mako dulu cerita. Dengar ka dulu cerita, mau tong ka ini curhat kodong. Weh, ada cewek kukenal, Cua. Cantik ki. Ngerti juga keadaanku, weh, Cua. Weh. Assalamualaikum, Nak. Waalaikumsalam. Oh, di sini ki lagi, Nak? Begini, Nak. Apa pun kesalahan ta masa lalu, kalau kita mau berubah, pasti ada jalannya. Iye, Pak. Saya sudah sadari mi juga semua kesalahanku. Saya tidak bilang saya orang yang paling baik, tapi kita harus saling mengingatkan. Itu juga untuk kebaikan ta ji, Nak. Iye, Pak. Terima kasih banyak. Tapi, Pak, saya boleh minta sesuatu sama kita? Apa itu, Nak? Kalau saya diizinkan, saya mau jadi marbot saja. Biarkan mi saya habiskan waktuku di mesjid saja, Pak. Masya Allah, kalau itu niat ta, Nak, saya senang sekali dengarnya. Kapan pun kita mau, silahkan mi, Nak. Kalau begitu, ayo, Nak, kita sama-sama ke mesjid. Kebetulan asar sudah masuk. Oh, iya, Pak, ayo. Bu Indah, bagaimana ini? 1 minggu mi kita belum bayar, toh. Itu hari kita ji yang bilang. Tapi mana? Janji terus dikasihkan ka. Jangki mau selera tinggi, kita kasih masuk di pesantren anak ta, baru nda ada uang ta. Jangki diam. Saya kasih ki waktu sampe minggu depan. Kalau masih belum kita bayar, minta maaf mami, di'. Bu Indah, ini juga ada cucianku. Maaf, Bu, nda terima maka cucian. Nda mau maka lanjut ki. Oh, itu mi karena sering ki pulang malam, jadi tidak mau ki terima cucian. Tidak ji, nda mau maka lanjut ki. Oh, karena ada mi kerja baru ta, jadi tidak mau maki. Pulang ma pade. Kenapa mau ki pindah rumah, Ibu? Pasti butuh ki lagi uang itu. Kalau itu saya sudah siapkan, Opu. Saya tidak enak menjadi buah bibir orang di kampung. Terus, mau ki tinggal di mana? Ini mi saya datang sama kita. Siapa tahu nanti jalan ki, na kita dapat rumah kontrakan, kita tanya ka, di'. Itu juga orang-orang, kenapa banyak sekali napusingi kah? Napikir kapang kalau orang pulang malam, sembarang dikerja. Biar mi, Opu. Saya menghindar dari mereka. Sabar maki saja, Ibu. Saya jadi saksi. Saya tahu ji apa yang kita kerja. Jadi biar kita pergi tukang pijit keliling, pasti tidak jual diri jaki. Sedihnya ini Azza kalau nadengar ki begini. Harus ki kuat. Saya tahu jaki bilang janda. Tapi luar biasa perjuangan ta untuk Azza. Ya Allah, jauhkanlah kampung ini dari fitnah. Berikanlah kemudahan untuk keluarga Ibu Indah, ya Allah. Ya Allah, saya juga ingin membantunya, ya Allah, tapi saya tak berdaya. Ya Allah, pertemukanlah hamba dengan orang-orang yang baik, ya Allah, agar bisa membantu Ibu Indah, ya Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Kita itu hari yang di pangkalan ojek dulu toh? Iye. Karena kalau orang di kampung itu pasti nakenal semua ka. Makanya itu hari saya bingung ka juga lihat ki. Saya kaget ka. Saya kira ki polisi. Jadi diam-diam tong maka. Apa masalahmu kah sama polisi? Anu ini, sodara. Tapi jangan kita tanya orang, nah. Iya. Kasus narkoba. Jadi berapa lama maki ini kabur? Ada mi sekitar sebulan. Jadi rencana toh, mau jaka jadi marbot di sini. Jadi di sini ki tinggal, di'? Karena sudah maka juga minta izin ini sama Pak Syaiful. Semoga tempat ini betul-betul bisa rubah kehidupanku. Betul-betul itu di', Bro. Pasti semua orang punya masalah. Saya juga ini ada masalahku. Tapi masalahnya orang kupikir. Hah? Maksudnya? Bagaimana itu? Itu sana Ibu Indah mau kucerita. Mau jaki dengar ki ceritaku? Iya, cerita maki. Oh, Bu Indah itu janda kah? Iya, tapi luar biasa pengorbanannya. Dia kerja keras apa pun itu anaknya. Kalau begitu, Opu, antar maka ke sana. Kasih ketemu ka sama dia. Lain mi seng pikirannu ini. Apa seng kau iya? Kau iya apa? Weh, Bro, pemuda mesjid ko itu. Masa begitu caramu berpikir? Mentang-mentang itu Ibu Indah janda, langsung ko mau ke rumahnya. Astagfirullah, Opu. Jangko berpikir begitu. Ayo mi ke sana cepat. Nanti di sana kujelaskan. Jangan ko macam-macam. Iya. Cepat. Simpan-simpan mi makananmu, Nak. Makanannya mo dulu Citra makan. Supaya irit-irit ko juga. Iye, Ma, tapi malu-malu kalau minta terus ki. Biar mi, yang penting kenyang jako. Iye, Ma. Itu mamanya Azza toh, berhenti mi jadi tukang cuci. Sering mi lagi pulang malam sekarang. Masa, Ma? Iya, kemarin Mama mau pergi mencuci, tidak mau mi na kerja. Ma, pergi dulu, nah. Iya. Citra! Na bilang mamaku toh, mamana Azza tidak mencuci mi lagi, sering ki beng pulang malam. Apa bede na kerja? Kulupa tau mi, kasi tau mamaku. Ai, mati mako ini kau iya, Azza. Jangko kasi tau ki, bilang saya yang tanya ko, nah. Tidak ji, rahasia selalu aman. Tunggu ma sini, nah. Kenapa pindah kontrakan ki? Jadi tidak tinggal maki di rumah ta yang dulu? Iya, Nak. Terus bagaimana dengan kerja ta? Masih lancar ji? Jangan mako pikir ki itu, Nak. Yang jelas kamu harus fokus belajar di sini saja. Iya, Mak. Bu Ustazah, mau ka bertanya. Mau ki bertanya apa, Nak? Bagaimana itu, Ustazah, menurut ta, kalau ada orang mondok di sini, terus mamanya suka keluar malam? Keluar malam bagaimana maksud ta? Saya juga tidak tahu, Ustazah. Yang intinya suka keluar malam. Citra, tidak boleh orang berprasangka buruk terhadap orang lain, Nak. Kita harus jaga lisan dari ghibah, Nak. Tidak baik seperti itu. Kan saya bertanya ji, Bu Ustazah. Kalau ada informasi kita dapat, Nak, cukup kita saja yang tahu, Nak. Apalagi ini aibnya orang lain. Iya, Bu. Kembali maki, Nak. Tunggu mi di sini, lewat sini ji tu. Jangan mako takut. Mau ja bawakan ko berita gembira tentang mamamu. Kenapa ya mamaku? Dengar mako dulu, kuanu ini. Ndak jadi tukang cuci mi mamamu, di. Banyak mi uangnya. Demi anak kesayangannya, dia rela melakukan apa saja. Apa maksudmu bilang begitu, Citra? Tidak mengerti ka. Menghalalkan segala cara, paham mako? Jangko sembarang bilang, nah. Tidak begitu mamaku. Weh, dengar ko baik-baik, nah. Mamamu jual diri untuk biaya sekolahmu. Nu dengar mi? Jangko fitnah mamaku, Citra. Sampai kapan ko terus mau ganggui ka? Harus ka bagaimana supaya berhenti ko? Weh, ini bukan fitnah, tapi ini kenyataan. Iyo, mamaku yang ceritakan ka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa tadi Azza itu saya lihat menangis? Anu, Bu, tadi curhat ki sama kita, rindu bede sama mamanya. Oh, begitu. Semua orang tua pasti rindu sama anaknya, Nak. Tapi, jadikan ki rasa rindu ta sebagai penyemangat untuk kasih bangga orang tua ta. Iya, Bu, saya juga rindu ja, tapi kutahan ji. Oh, baik, Ibu ke ruangan dulu ya. Ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi. Apa yang harus hamba lakukan? Berikanlah kekuatan kepada hamba. Angkat derajat ibuku. Hanya dia yang hamba punya, ya Allah. Kapan ki datang? Ma, duduk ki dulu, mau ka bicara sama kita. Saya mau kita jujur. Dari mana ki? Apa mi kita kerja jam begini baru pulang? Mama kerja, Nak. Kenapa Azza marah-marah sama Mama? Jangan maki pura-pura baik sama saya, Ma. Saya kecewa sama kita. Astagfirullah. Kenapa bicara begitu ki, Nak? Malu ka, Ma. Malu sekali ka. Semua teman-temanku di pesantren sudah tahu. Saya tahu niat ta baik. Tapi untuk apa saya menjadi seorang hafizah kalau kerja ta seperti itu, Ma? Ternyata, selama saya di pesantren, Mama itu jual diri. Untuk apa ini jilbab kita kasih ka? Astagfirullah, astagfirullah. Harus ki percaya sama Mama, Nak. Mama tidak seperti apa yang Azza pikirkan. Siapa lagi yang akan percaya sama Mama kalau bukan Azza?